Bondzor a tui, patèjan, patèjane, arpitan, arpitane, comèn djon, to, to, to dou Mont Blanc. E ben, no chin a fin de fivri e l'a jou oun monton, oun mouì de tsouje, comèn djon é Vaudois, outor de no en Romandia. Sou Radio Arpitania no chin aroua a 19ième émission de Minlang. E ben, po sta émission, n'aren de pièce de théâtre, comèn djon de j'on, de comédie, comèn djon é Chavièjan. No vajin avouire de tsouje en fréborzé é en patoué de Foulé. Vajo mèclà é patoué e dinche, poutétre i va pa étre tan ija a choure é comédie, ma i va étre mouin ennouiou po fou que comprinjon pa oun patoué. Adon, fajin de bocon en patoué de Fréboz é de bocon en patoué de Foulé. Eun rèn avoué sautachion di fréborzé. I préjidan no je conte de tsouje chou o cugnu, adon chou o flon, comèn no dijin en Chavièje, adon le gâteau. I va chebin explica que en patoué de Fréboz i rechembla chin que no dijin en Chavièje counou, adon cugnu en francé. Ma cha prou que l'é pa chin ou explicachion po dére chin que l'é i cugnu di fréborzé é de Vaudois. Devan de vo prézantor la comédie, i vou di, vos invito a répachon o astor le plat que no zin a préparó, la fa de bou de tsouje é pi la dou di cugnu. Capito, vos chète chin que duyo ganchi non cugnu. Bon, la cugnu, in dou mo, chin, vos chète chin que l'é. Allez, é voué, vos chante la léjon a cugnu. La signification du cugnu, ma, po que si cugnu, si non cugnu, po, djan, quéque jou a midi, avoué le jou, j'ai eu le gâteau au cugnu. Adon le cugnu, le zin no, é pi le vio, que rapalo d'in tin, le voué po le j'infan de j'écoule, alor van a la boulangerie, avoué de grosse piaque de cugnu, é pi, bien sûr que l'avoué po dan le foi de la méjon a cou, l'avoué po la pièce po vou grosse piaque, que in grosse, comme di, ah oui, de tsé. Donc, le boulanger, i couéche si cugnu, é pi, aprì l'écoule, on alè le tsartsi, é pi, a fin, avoué na bouna choupa i pécha. No j'éra rêvon quand j'ai eu la fin de l'histoire. Adon le cugnu, on dit cugnu parce que la façon de tailler. Ma dona, que l'é in que l'a 95 an, mé djé dan le tin, é ben, le cugnu, le le cugnu, cugné, donc l'a pou de tsmin entre chin que l'é cugné, le cugnu. Donc, cugnu, la façon de tailler la piaque de gâteau, un coin. Voilà, donc oui, mé aprì cha, j'avais pas embauché de chirurgien, voilà, de grand temps, ma mère, j'avais pas. Alors, le cugnu, la façon de tailler un coin. I moda de tailler un coin. L'é chin i cugnu. É fréborzé prononcion é L, i djon é j'écoule, é no dijin é j'écoue, é i djon i bolandji po o bouendjé en Chavièje. É mo que chon pa tan ija en no po é Chavièjan chon una dona, una dona l'é una mare en Chavièje, une mère. É poué i mo rêvon, é ben, can n'en ben mindja, no chin rêvon. En tché fréborzé chin o dére benda, l'é un viou mo en Chavièje, pa ren que po dére chou, ma che n'en prou mindja, no chin rêvon eun tchè friborzé é benda eun tchè Chavièjan. Eun rèn ora avoué a fin da comédia. É j'ommo chon ità martchi dereun é montagne, eun Suisse, é é femaoue chon ità ba pe a mèr é tornon a mijon. Avouijen oun estrè é apré ouna tsanson di friborzé. D'écoula de recrue a départ à coton. Oh, mé pa di. J'auré fait mal, été quelque chose à vous. Julie ! Julie ! Mé k'è-ce k'no chon lé promié ? Mé non, mé Dieu, je m'arrache sur son porte-feuille, lé bon, oui. Tu t'en fous. Bon, lé Julie. Lé po di zouneté k'fan di foré é di péridrète, lé gnolu. Vréman, chon mou piantò, é pourtan, ch'est quoi ? Piacachu. Volons-en, oh, en attendant, à la vérité, allez, oh, bien, oui, tu te rabes. Oh, oui, tu t'attends à la Zavilan. Tout à coup, tu sais déjà. Ouais. Il a dit, hein. L'écoula de recrue va. L'écoula de recrue. L'école de recrues. Arrivaye, arrouaye en Chavièje, arrivées. Se chon féte enlevaye. Se chon fé enleva. Elles se sont fait enlever. Mot à mot. La santé, c'est le bonheur dans la maison. C'est une maison dans laquelle on rit, on chante. Bref, c'est une maison joyeuse, une maison heureuse. Voici pour débuter ce concert, le chant de la maison heureuse. Texte de François-Xavier Brodard, musique de Joseph Bovet. É femaoue tornon a mijon, a mitja noue é avoué dé j'alon to nouo, plin dé cour é comin dé farate dé camentran, comme déguisés pour carnaval. Stou vacanse no j'en fé dou bin. L'é bin contin dé rèvèr cha mijon. Ma, ma, no chon lé promié. Oh, mé crèyo. Oh, un cou. Che chon pa no y a pino. La, lé cha chon inque, dié. Ah ben ouais. Oh, chon inque. Ouais. Ouais. Oh là, la cloche. On entend la cheta. Oh, chon a chua. Allez, Robio, en train de cugo vers lou vatse. Ah ouais, chon préchâ de vère lou vatse que de no rèvère. Son mei préchà de tornà vère atse que de no je revère, no. Ils sont plus pressés de revoir leurs vaches que de nous revoir, nous. La Julie! I s'abrachon, i se tignon abrachà. I va, i va, ma ouè, ma ouè. Allez, allez. I va, hou vacanse no j'an fê dou bin. Ouais, ouais. On diré que l'an rè 20 an. Oh. L'è pa du ouè que la montagne fâ dou bin. Alor, vo j'i fournê de chupon, vo revène otre che l'an d'Espagne. Dzalà, va. Por on cou que no chin ache bale tyè hou fémale din lè catalogue. Por un adzo que no chèn atan boua que fo fémale drin i catalogue. Pour une fois que nous sommes aussi belles que ces femmes dans les catalogues. Ma non de diable, de non de diable, les pauvres Quintin. Moi, j'ai toujours pris l'autobus et retourné à Tigna. C'est un goût. Mè to parê, ché pa kemin. Ben, je tiens là que ché pa kemin. Ma lé, en vacances, dins le Lamouda. Lamouda, Lamouda. Cho, a la mort. Nanda que je promène, on chante un thème. Oh. Ben, je tiens là, ma. Tè mothrèri tan que yo le chélà m'a fê dou bin. Je te montrerai jusque-là où le soleil m'a fait du bien. Aute, mè demando che ti li cacciado. Ouais, le pari va chovin can on a pa mé dè din. Achèn ouè Fréborzé è modèn, modèn no intché è Foulèren, a part de Martegné, è Raymond Ançay va inreyé a veillà avoué una blaga. Comèn Mochou Coli pe o Mouret. Bouna né a tchui. Gran machi d'étre venu à Dia po no chotini ouè. Gran machi. Por no chotini una brica, un piti afére. Adon, no vèn inreyé a Wilson. Aprì les enfants, saron li gran. Adon, sota pou mète un gran, Annie, ona pièce de théâtre in trè actes sur le leu é li meuton. En plus de Sorniot, de l'Erié, ce soir, on aura une pièce de théâtre sur le loup et le mouton et on parlera de l'alpage de l'Erié, de Sorniot. Alors, je vais vous raconter une petite histoire qui est arrivée il y a très, très longtemps, de 60 ans en arrière. C'était quand ils commençaient à faire les râteliers, les dentiers. É ratiwi, les dentiers. Adon, y avè una famille que l'aron pa pochu alà la manœuvre. Din le tin, i fé una tornée, plu tard, pe vat. É pouè, l'aron pa pochu alà parce que y avè un mort de la famille. Adon, la femme l'a dé, l'homme l'a dé, le fils de Padabine, le visin, à 8 heures, que tu vas, on rattrape la dzornée que n'ai pas dû. Alors, ça arrive le 26, où il y a la pochotte, là. Et il y avait un marin. Adon, son surtout sur le tonton de marin, c'est le monticule qui est là. Et je vois, tous les jours-là, il dit, tous les ouvriers mangeaient. Et voyons, il dit à Ernest, l'a dé: mais toi, te medze pa. L'a dé: oui, oui, mais ye medze, l'atèche que la fin du cheval, après le bras plein de la matinale. L'atèche, ma femme est finie, après le prête le dentier. Voilà. Premier chant, premier chant mignon, La Reya, une pièce d'André Lagger, qui est très connu dans le monde patois. Apoué, la récréation que no vouin fére, n'arin la pièce de théâtre. I vouè pa l'idé d'on théâtre, i vouè fére pa tot on blablabla devan la pièce. Donc, la pièce que l'é fabricó, Li leu é li meuton, l'è partadza in catre partie. La pièce que j'ai fabriquée, Le loup et les moutons, est une pièce de théâtre, ce n'est pas une comédie, c'est une pièce qui commence par une semi-comédie au début, parce qu'il y a le couetté, la première partie, il y a quatre parties. La première partie, c'est le couetté. Je sais pas si vous savez ce que c'est le couetté. Le couetté, c'est la revue du commérage qu'on avait dans les villages autrefois. Et dans chaque village, il y avait un endroit où l'on se retrouvait pour s'occuper des cancans. D'accord ? Et dans chaque village, il y avait un endroit contre un raccard. Et d'ailleurs, le couetté, ça devait venir du mot couetse. La couetse d'un bâtiment, c'est l'angle d'un bâtiment, surtout les granges ou les écuries. Et alors, le couetté, par exemple, à Branson, vous avez encore la place du couetté, ça s'appelle encore comme ça maintenant, là où ça a brûlé les mazots, au milieu de la partie haute du village. Alors, le couetté débutera avec des commérages de ce genre. Eh bin, che chin continue, i fôdra parti di velâdze, pouai restâ ailleurs. Y a catre lynx. L'on yu on grou utre di Roine, l'on yu inô i Garète, l'on yu inô pè chu Tseube, é yo ché pa mi yô. Ah, ouais, ouais, ouais. Inô din li pró de Randone, de Marcel à Émile que l'a yu lé. Chin l'è rin, parce qu'y a dou, trè leu, intre Dzeu Borlâye, Planuit é le jeune. I l'on medza, i l'on tchouó chaï meuton. Ouais. Encore ona tcheuvre a Daniel de Branfon. Ouais. Chin l'è la revoa bâ chu la tère. Quinta via ! Non, non, cher Dieu. Mi, din coque tin, kmè van fére noutri maïnó, hein ? Din l'agriculture, li j'écolo l'on troua de pouvoir. Chuto chieu de l'UDF. Dèque l'è chin, UDF ? Chin veu dere Union di j'écolo fédéré. Ah, chieu tabeu li, i bloquon tchui li projè. I fon de complications monstres, i demandon d'ardzin parto. Chin l'è bon po li tchiche di comune, hein ? Chieu li, i faron mieu de fére amachâ parto li mégo di fumeu é chuto li merde di tsin, pè le bo di canal, chu la digue di Roine, pouai chuto din li culture. Ouin, mime din li j'âbre fruitcheu, la pouerta tsouje. Na, na, y in a parto. A chieu li, fôdra yeu fére portâ de grosse panettie de femi frè, inô din li cortine de bouaton, inô in Tseube. Oh, i vo garante que, oh ! Ah, i demandon de fére de parc, plantâ de pitchè, inô a la moutagne. Can y a rin que 2 centimètre de tère è d'erbe chu le chi, comin fére ? Parchi de trou tsèque 2 mètre din li roc, din tote la moutagne, na mi totin. L'on rin din la tite. I chon tchui di veule, di j'âtre canton. I vegnon quemandâ in Valai, hein ? Ah, mi yo, i chai po li leu. Te di, t'i po li leu ? Ouin. Mi, Justine, t'i pa on moué loulou, u bin i tien ? Na, na, mi adon, i fô que li metèchon din li dzeu que chon uto di grôche veule, a Lausanne, a Berne, a Bâle, a Zurich, te garante que le problème i charè vite réglé. Hein ? Déjà 11 h 30, di li 2 heures que ça inche. Ouais, a mè i me fô vite alâ payé li facture a la poste. Atramin, le mio, i va fére biô, te garante. Oh là là, oh là là, oh là là. A revoué, a deman, hein ? A revoué, a revoué, a revoué. A deman. Après, il y a La patrie é tchui li mo. La patrie et tous nos mots. C'est une musique de monsieur Seulner. Allez, les frères, que j'y fais pour vous retenir. Tiens, on s'arrobot. Non, non, chobre pró ona tère d'ardzin po vo j'atsetâ on petit Chauvigny. Ah bon, hein ? Hein, Séraphin, chin te farè de bin. De gran trin de drôle de nom de diable. Tò que t'i totin apré dzorâ, toi qui à tout moment dis des gros mots. Sono de ta futa ! Te giuro, bigro! Te no lo bagayò! L'omo l'a rechiu on paté, po pre on tsapelè, ou on rojèro. Il a reçu un chapelet. In bou avoué di gran monchtramin grou, en bois, avec des grains énormes. Pindri dèchu de mon lyi. Dinche te moujèri a tè vacances kan t'inlèvèri la putha. Je le pendrai au-dessus de mon lit, ainsi tu penseras à tes vacances quand tu en enlèveras la poussière. Tiens, Séraphin, du jour, hein. J'en chertaré à faire de valer devant tes cuchis, hein. Oh. Réi en bocant. Pi alor, t'é tan préchan. L'é adzetâ, adzetâ on piti ôtyè. Ah bon ? On piti kakètsouje, un petit quelque chose. Bon, ça va aller parce que là, Séraphin que voli me prèthâ le chyo. Il y a déjà Séraphin qui voulait me prêter le sien. Juho. Juho, chacun dedans. Il buvait pas, mais t'es... Non, non. Pas que c'est plastique. Ah, non, ça, les malades, là, j'en ai fait mal. I rèchi na statue d'ouna Africaine avoué di grô nènè. Il reçoit une statue en bois d'une Africaine avec des gros seins. Eh bin, la betèri chu la komôde, è l'è mè k'inlèvèri la putha. Je la mettrai sur la commode et c'est moi qui enlèverai la poussière. Quand tu verras une femme ainsi, ça te donnera l'envie de venir en vacances avec nous. Ouais, ouais. Le bachat qui va en train de m'aider. Moujâ, pinchâ, chondji in chaviéjan, penser. Ah ben sûr, ti el vané, chuto. Tira la cho, on bi botyè dè balè-j'èthêlè, fran di vani, di dzou. On biô maé dè flou dè montagne, un beau bouquet de fleurs de montagne. Oh, ma chon galéjè, tè remârhyo bin. Chon dzintè, te remachyo prou. Ma l'aré djamé kru chin dè tè. Oh, comme il manque. Ouais. Ma lè betèri a chètsi din mon lêvro dè mècha. Évidemment, ça. È tè, tou mè deré ke li a moujâ, ma t'â rin trovâ. Tu vas me dire que tu y as pensé, mais que tu n'as rien trouvé. Tyè ouê, tyè ouê. Ah ouais ? Il fait nache au prêche. Ah ouais ? Attends. T'é adzetâ duvè motètè dè tchivra po la marinda è le dèdzounon. Je t'ai acheté deux fromages de chèvre pour le souper et le déjeuner. C'est bon, hein ? Merci bien. Kan i cheron medjyè, no châbrèrè pâ vouéro kemin chovinyi. Mais quand elles seront mangées, il ne nous restera rien comme souvenir. Ma chin ke mè fâ le pye pyéji dè totè hou vakanthè, l'è ke du Bounan, l'è le premi kou ke mè rebayè na djouta. Depuis le premier de l'an, c'est la première fois que tu me redonnes un baiser. Ah, merci bien. Ah, tout ça. Eh bin, puchke la djouta tè fâ tan dè bin. Puisqu'un baiser te fait tant de bien, t'in rebayo na chèkonda po le richto dè l'an. Je t'en redonne une deuxième pour le reste de l'année. I comédia l'è fornite, continuin avoué oun tsan di Fribordzè. Dans le fond de son cœur, chacun cultive son petit jardin. Mille doux secrets, mille souvenirs heureux, d'autres, plus tristes, y sont enfouis. Le jardin est décrit avec une grande sensibilité par Joseph Oberson sur une musique de Paul Seva. Écoutez Le kurti dè mon kà. Sur les fenêtres des maisons, sur les manies de la campagne. Sur les fenêtres des maisons, sur les manies de la campagne. Continuin pè Foulyé avoué a fin dou cotèr. Continuons à Fully avec la fin des commérages. Justine, i di, li leu din li grôche veule. Ah, mi, chè dzin chon pieu malin ke no, i veulon blocâ le développement din li canton dè moutagne. No farin partia d'on parc de réserve naturelle, po cheu di veule. Po hou di veule, pour ceux des villes. È poué adon, no, i no faudrè fire li j'Indien. I no faudrè vivre on moué min din le tin. Comin ou tin d'adon, comin ou non da, comme autrefois. Dinche i no faron dèmouorâ li dzin di veule ke charon in vacanche vèr no. Poué adon, i faron li péda, è no, no charin li charvâdze. Bahi che no faudrè mètre ona ploma chu la tite, min li j'Indien, hein ? Che bahi che no faudrè fitchi ona ploma chu la tite comme oun Indien. Je me demande s'il nous faudra mettre une plume sur la tête comme les Indiens. Ah, mon Djiu, mam, te crai-te ? Poure dè no. I y a dou trai chorte d'organizachon d'écolo. I crèi ke li pié diable i chon cheu dè l'UDF, mi i chon tui di mîmo. I chon tui di mîmo, ils sont tous les mêmes. I chon organizô min li mafia. I chon partou. Ouè, i l'on fi dè patse. L'on fé dè patse. Ils ont fait des contrats. Avoui la Migros, avoui la Coopé, avoui li tiche maladie, achebin avoui Swisscom. Aussi avec Swisscom. I l'on l'ardzin è le pouvoir. È ouor te di, ancoua li clian di magajin din tote li veule. È poué ancoua cheu di cherviche, machin è téléphone. Ouin, è bin, no chin biô. No chin biô. Nous sommes dans de beaux draps. Avoui chin, i chi pô yô no vejin alô. Mi li, in tui ca, no chin chuir d'alô, mon Djiu, don yô. Le Tsahieu dè tsamo, le chasseur de chamois, une chanson que vous connaissez tous, et établie sur une mélodie populaire.